Welcome Subansiri Camp. Kumríksudung takamém. Silokké ngok anu video sokko, supaksin sé ngo Gogamukh Subansiri Eco Camp kéra sopé gípídung, odokké sopé giala ajjoko nolum ngo arang olo gianggéla léngkan bipé émna sé video sém bonaidung. Odokké supak sé gípídan tobong. Sé katok main gate dé. Okay, supak hoile arang olo ngokké Eco Camp sé, odokké Subansiri ané dé kéra sé bidladung. To arang olo decoration ajjoko léngkan bipé émna ké ayé, so supak sé dungka. To supak giapola. Gianggéla nolum léngkan bipé émna sé video sém bonaidung. Odokké supak sé gípídan tobong, atla arang olo decoration kídíng dém kapé kapé bonaitak ajjoko léngkan biyé, so giapolai. Okay, so katok. Sé kangkanopé atla tung Subansiri Eco Camp. Mising ege gasor ko kangkanopé ribi ko rong colour di dana bonaila métung. Odokké sé main gate dé. To Welcome Subansiri Camp kangkanopé atla tung. Ngolu giatakbong sé ara sopé, aro aipé kangkandung poribek sé ansing gola. Subansiri ané désin bidladung bélé, katok kangkanopé. Odokké sé dekko camp dung, ukum kangkan bonaila tung. Odokké supak sélé ko konéng bulu oké doman tíman nadung. Odokké katok, télo ara tolopésin dekko kangkan ukum bonaila métung. To supak sunggung giala gídung. Sé aipé ansi ra jaga sé, to sok poribek sé aipé kangkandung. Édé ké ngok supak gíla nolum léngkan bilíng kang, aro ngosin ajjo guyal téla kalíng kang, émpila sé video sém bonaidung. Aipé nirob la dung, ansing gola, to supak to kalík polai dugola. Aipé kangkandung, katok. Aipé ansidung jaga sé, no gímantéla time pass la so, kangkanpé gímanna duladulai sé, bro. To supak sé guest house ara sopé giadung, to katok. Dekon ko dung, épé guest house dung, odokké doro pésin dung. Aipé kangkandung. Supaksin da ukumé bondo, duni bilani. Sé koduna ukum ara sé. O, jali ekhon dung. Camp kídí sém bonaila métak, to aipé kangkandung, appun alag lélík danna, aipé mépodak so. Odokké sé camp dé apena métak, dumanggé yupkéndo. Odokké sé kérang asé Subansiri ané kapé gílík, kérok pé ésar bibi pé, kapé bidladu bujor ké sé dekko yamé ko kangana mímbíré hok sinna, ansina ésar dodung. To supak sé ngolu ané kéréng sopé gílendung. Aipé kangkandung, ansidung. So mane appíngé so gílenggéla, yamé mímbír, odokké family sinna gígomanna so time pass la dula yé. Supak sé ngolu, katok sé ngolu Subansiri ané kéréng do gílenna dung. Odokké kapadung, bolo NHPC lokké bidlenna sé Subansiri ané dé. To aipé kangkandung sé jaga sé, poribek sé. Odokké so ko konéng gílen, sé ngolukké konéngsin gílenna dung. To, ক'ৰ পৰা আহিছে? গোগামুখ। গোগামুখৰ পৰা আহিছে? অ। কেনেকুৱা লাগিছে? ভাল লাগিছে। ভাল লাগিছে ন? অ। আগত আহিছে নাই এইফালে? অহা নাই, ফাৰ্ষ্ট টাইম আহিছো। ফাৰ্ষ্ট টাইম আহিছে? ফাৰ্ষ্ট টাইম। ঠিক আছে, অলপবহুত ভাল লাগিছে। আৰু কোন আহিছে লগত? আমি দুজন আহিছো। দুজনে আহিছে? দুজন আহিছো। অ, তো বঢ়িয়া। Odokké so appíngé so ngolukké ko konéng appíngé so kanggoman kola gígomanna so time pass la dudak. Odokké so birongoni park gídai, bro, appíngé so da. First time silo ngolusin gídai. Yes. Okay, so appíngé ngolukké Mising cinema hok, music video appíngé so bonai kolo gílendak. Odokké so ikoké mílo ngolu aipé tatbomdak aké pisé so ngolu katíla dung. Dekko so cinema sin shoot dak, odokké moté moté lokké tanié gídak. Odokké supak ngolu appíng dém gígola léngkan lama ngomsin so ajjoko nolum dekhaipé émna try to. Odokké supaksin ngolu sokké gílenpo kubo. Ei, aro ngolu ukum gíyé kubo, odokké so ngolukké dunamé dudíngko ikabong émpila ajjoko so area so, Gogamukh area so okokko dungji nolum léngkanpé émna try to. So supak gípoyé kubo. Odokké sé video sém henye kapé kayé jonai langka. To anupé giadung mílo subscribe bilangka, odokké kapo mépo kamílo like bilangka, comment bilangka. To misi nakam.